4 châh 6 ta 7. Khâpa liata hmâhta nôpopa ta y khuh u. Ato liata thlahchhâpa nata hiapa ta, alyna bie reih lymâpa ta, nama khopazy cha Khazohpa lâta pahnosapa ta tlôh ei se. Chatanachata Khazohpa thlalôhna palôhrupa rai ta pahno thai leipa khata, nama pathipalôh nata nama pachâna zy cha Krista Zisu liana chata a chavaihpa aw ei. Abei kei tia bie thei mari tao le thi bo na patu sa patu. Amen. Eima kei pa nge thina. Tao pi kei ti te ei du pa ko pa te ni hi ya. Vâ na me te sa. Tum he kei mi chu hi. Lui dai ni mari se mai tum chi ne nei pa ni, chi ne dai ora hi da. Palôh ko tha pha da. Kei pa pali pali ne do. Ma kei pa a cho ne do. Ri chen do, cha ko na tha chen ma ni ti hi. Tha de ma vâ ni. Dai ti me kha no, me kha dai ya, pasau the cha cha, bon na te ni cha. Pasau le bi ya, o cha cha, ko me pa ne di ko le ya. Kei pa le tha a chai ti ni mau hi. Kei ma vâ ni te ba sa. Dai tu ne kei pa bi, pa cha o cha, Abei chau dai ya lo te, ti ni sa. Cha Abei chau dai a lo te cha, cha a bi yum te cha, mau bi da pa ba, thei bi da pa ba, pa thei bi da pa ba, me san du bi li ho cha. Kei pa, mai tu thei cha ba phu le a. Thei thei le hi ba o. Cha bi se cha thei thei le ba o ba tha ya, ma ba ni bi ya. Cha kei pa bi ama thei thei le, cha thei thei le ba cha hi, ma ba ni ni cha. Thei ne ba hi ya a nge pa na o, to ba cha. A tu hon, tu ne na ho ka, me lo na pa na palôh ko na hi, khu ta de, du mai o te be. Mai khu le mai pi ya, hu pai pa pai ne, se se mai bi ne si ya, pha hla ba hla ne se sa. Ma chau kha, ma sa ne zo ne, ma chau kha, ma mui nau ne zo. A ma chau kha, sai hi a mai pi ya, palôh ko the mai o te be. Ko pa u li hi pha hla te bi. Me lo no no palôh ko na o te bi. Sera sera hla no su bu. So thao bai sa li ne tle pa li dai hu te hi ti he re. Abeipa chau dai ya lo te. Abeipa chau dai ya lo te. Na palôh khai ne na ta bi ne. Abeipa kei pa cha a tai a tu thi tu a dai cha a lo la. Na palôh khai ni cha a cha pi ne ta ba cha. Hi kei pa a pa thei li pi yo palôh khai ni cha a ru pi yo hai pi yo. Sa ma ne pi yo thi tu yo hi. A khai cha hi ya. Kei pa chau dai e lo tu yo cha. Ama mai palôh khai na pi pi cha ma sa dai cha. Ma pai dai cha. Kei pa rao na na pa lu sa khai. Ama tha pa sai ne ya, ama pai pa sai ne chu hi, kei ku dai o. Ma tha pa sai ne, ma pai pa sai ne hi, kei ku dai o. Sa kei ku dai o pa a chu pa ba ha ya, kei ya, ama pai bi hi, ama tha pa ma pa sau be, ama pai pa ma pa sau be. Ama pai pa tha pa a pa sau me kha ta. Tha pa pa sau be ra be, pai pa sau be ra be, pai pa li tha pa hi a pa sau nga sa sa. Ma kum phi pa rai ta u li hi a pa sau nga sa. Ma sa ma lu dai be sa pi pi kha hi me ya a ka pa zong sa kha hi. He ma pai pa a de thi pai bi hi. Ama pai pa rao na pa ba ka ti ya. A tu pa thi lu ba sa. Ama tu thi na se na ama ta thi na sau ya. A se na di ka ti ya. Ama pai pa thi thi hi. Thi thi li ni pa hlo cha ya. Thu thi wi cha, thu thi li ni pa hlo cha ya. Na na ka pai wi si e cha phu le chu ya. Mai li ni a pa hlo tha pai pa. Palôh ru pu li hi. Sa cha mai pi ya. O cha kei sa cha na a pi yo cha. Ama ka ti o lu ya. Ama pai pa nu le nga sa hi. Ama pai pa rao na te ti a tu thi lu tu cha. Philippi bai thao na dai hmao. Chu ba tu he na ka hi. Cha kei pa bi se di li cha me lo be no o cha bi. Tho sai bi sai nai ngai. Vaw pua lei la sala kei ta a nao pha thi ta ma nai bu ta ve. Khia ke tho ma si na pa si po ni rei ha lei la sa. Ma thi pha lei ya. Va va ye pha de ko chin lei ni. Ma ko ko chi. Me kha me khia nao sui pha thi ko lei ba ma ko ko chi. Nai nai kha sa khia dei khi ya. Motor ka lei lei ta lei ba chi ya. Mai de pu bi tha. Ko yo, yo ko wa phu, bi yo ko wa phu. Mai de sai pa hau lau yo phana yo. Sai na phi ko yo. Me ko lau yo ko wa phu si. Tai ka ni pe ni yo sa pa lau ta sai, sai ma wo pha ti yo. Ko yo ni si ko yo yo. Ko yo khai ko yo cha li, phana khai phana cha li. A sem pa lau ta ka sui. Thai ko de ha pa chi ya. Tai ka pa lei om pa lei wa me lo. Na na ka di che cha mau me mai khai ko ve. Ko me me ni li ba pi ya. A nu nu se u pa se va ko zo. Va u na pa pa u te na khai khai na te mu se la. Cha ti me ko ko khai khai na te mu se la. Ma nau pai ne le li. A rau na pa motor pa u kha ba phu cha ki te chu pai le li. A nei pa cha cha a lai ko don bi yo phu la nai da. Khu ki ya no phu. Bi na li chu to yo ko phu ke te ki ya na. A ti ti cha ri nai. Ko nu mo te tho pa ni to bai. Ai lei tei ka ti ti ya kha mo tơ ta mo ya. Ko nu mo se mai pri tơ ka nu mo ti ti ri tơ ni. Ke ya mi lau me kha me le ki tei bu tơ ni. Khi ya dei mai le ba si tơ a lo no su tơ tơ ba. Mi lau me kha ti ta mo bu ha me lau kha sa li ne me tei ka ma ni ku. Ma phi yo tơ. A li ya mai de ya, ko na la la ko de de. Phana po Yohana du pi ko pi ya. Phana be ki tơ phu sai na phi ko ba le tơ phu. Ki tei wi de me kha me o tơ be. A ni pa tei wi ko ho. A tơ. O ni yo tơ bo hi ya, a ba lai hi ya, ka ya ma tơ ne chu la. A khai ne. Ka na sau du kai te lo. A ma khai. Te yi tu ya. Te li khai te li la ka lu ha ta ma pe ke ma lai na. Ta li la ta li la te me ta li. Ka li ka li me te ke he. Na ka tơ ke tho na ma chu tơ. Me chi na ha ya. Ko chi na di ta tơ. Me kha me me tai bu ve. Tơ dei tơ a lo no o tơ ve ye. Khi ya dei a lo no me kha me o tơ ve ye. Pa lau tơ no o tơ ve ye. Thaphana o tơ ve. Bi po me me ni ba, bi thi po me me ni ba. Khu che ve ye ba thi ba bi thi ni no mo, te che ye ni to le ya na. A ba, bi po yo ni no mo, bi po de de me ni ko pa ma. Ma bi po ni yo cha le lo na ya. A rau na po na bi po ni te. Bi thi wi mo lo cha ma, kau tu kau sa chom bi thi mo cha ma, a po ta ni te. Ki de ko me me ni o de me ri ta ba ke pi to o cha pi ya. Ko me me ni ha o li ba ya. Be thi po zi de li o be phu be po yo. Ba pa dai le zi o the me ye. Mai za be ko thi ho yo the he. Phana thi ho lo yo the ho lo he. Ma to le ki ta o the ba. He khi ya dai a lo no khu be ki che te nge re na bi. A ni pe na rau na pa bu che a lo na bi. Pa lau tơ ne ki tơ a lo no o tho ko me. Tơ bo hla sa tu. He khi yo sai ni zu na khu kha. Nge lu ni thi so ye su ni sa. Ai de tơ tu o khi za he ki tơ le pa lau tơ ne o me. E mo to lo ha ba si yo he ka la nge sa si ke. Mo to to khu khu ko ba si le ha la ki la ma sai di na kau si ke. Ko me a lo no o tơ me ye. Ka ye pa cha bu bi ta ba si de me lo ne ko hi ma me lo ne. Ka ye bi na cha pa chai ke. Na bu ni nge ta ba lai ka ye de chai lo. A cha pe nai. A cha pe hi ai ne. Na mai cha na pa lo na khai khu ta o cha cha pa cha pe hi ai ne. A cha tu cha ka ye cha. A hi a ma sa pai ya le vo ta te hi ka ye ye mai pa tơ pa ne tơ ke. Ma tơ li ya ti li yo hi a be ye mai pa pa tơ ru tơ ke tơ tơ bi se le han ya. Na ho ka tơ ti e ki ta tơ tơ pe. A be so le lo mo na nau tơ pai sa na bai. Cha mo thei bie hi ei, a palôh dei kra, te thei thei hi ei. Cha nô cha a sa zo ama pô dei pu a sa cha a mo thei ko lei pa ka ti. Ka la cha mo thei na bie hi ei. Cha ka ei ka hi a do si zo a mai li ni zo. A tu dai li ni zo su pi. Se na ko o ba pa te na ko o ba. Ka ei pa a na mo thei li bie hi. Me long na sa. Ka ei ka na mo thei bie te hi na a palôh tu ka ei. A mai li ni ko o tu ha a pa tu ko te nge thei ni. Nge sin ya be bo nge thei ni mai pa tu. Mai li nge thei mai pi cha bo su ki a lo hi le. Te ka zai le. Bo na ri te ki cha na pa su ba nei pa na. A sa pai pa cha cha tha pa cha cha. Ma de na lo sai na cha cha. Kei he thai kho me phu pha mai chơ pơ rua. Nau pai me to zo pa chơ rong be vo zo. Mau kho do them pi e. A ve na ve chu la si ti ta ba ke u la ta lai ta. Me kha ta me ya. Si yo ta li na ni me li pi ya. A ta the be. Khu ya nau pai to be vo le ya. Be ba ku la to te ko zo. Ai de ai rau na te sao ta. Pa su yi e sao rau he. Me kha me a bai na ni ya be. Kei ko ta ta tha hi la, a rau na na zo, a ni zo, sau du zo, mo to lu, kha hi a, pa tu hi a, zi hi a, mu bu pa ke bơ hi a, a mu ham pa ke, khu dai o na bu chan pa ke pơ rai, kei chơ ta tai bu chơ dai chô thơ me. U va ko zo. Ma, u va ko zo. A be chô le hi a lo la, na palôh khai ta, chơ ke dai sai la. A rau na na, mai tu thi ni bie ke na pi va ta ko. A palôh dai ka chu mu thi va, a ta tha na ke. Ka ei ka an mu thi ni hi na, to sa sa tu. Nau pai ne to so de, pa chơ ra o ne chu. Khe lo ai ne. Ti bi hi thi ya. A bi pa palôh, an pa chơ thi. A bi palôh dai, ko mo ka ei palôh dai chơ lo ai ne. A te lu ni hi na ma wa, ti ni ne ma wa. A thơ thi ni na pa lu a, a thơ pha na thơ na pa lu a. Nge thi na to ko na pa chơ tu ka ei de ta. Ka ei de me lo phi ma tu ta ye pha. A lo na sai o ve. Thơ pha bi ku tai hi da. A sei ta me pa tai sai a dai hi bi ye. Thơ thi bi ku tai hi da. Thơ thi ma ta ta ko e dai na. A vo dai o ka ei di se ta ma thi na mai pa tu li ya. Pha na mai pa tu ya. Zo nge mai pa tu ya. Ko pa ta a mai pa tu chơ ba ka ei de me lo lu ta. Bi ke bi san mo chi ta to le thi mo na pa tu sa ma se. Amen. Amen.